Angu, dangu riki mata mai iti na ba ta patua mangarang yangu rukuna na pamaringu eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Mala ta hamayang. La rehi na yana Miri, mbuhang manyaka la pating rong na pulu peka lii panau. Mamonunggau la tamuna Miri mai Miri Yehu Karitu, mata arua na Ngahu Matuamu, na maninya manu lai yeti, ka na kanandi ma la rehi na yana. Ilu panggara bia na parong ma, ka makataku ya, dang pawili eti, pawili eti ma, dangu Miri, ba ma palaku ya la luri na pawuang kama. Pulu peka karua Miri ningga ma kalawanjir la pating rong na pulu peka lii panau. Amin. Angu mbuhangu, na pulu na padihanda la rehi na yana, welingu la mbuku siatu, na pingina, na pawai tubang. Imbrani, na pauda 11, la mata 1, lupa la mata 3na, dangu la mata 13, lupa la mata 19na. Na pamanginjirunda, ya duyaka la mata 1na, na mawana: Na pawai, yaya na lata pamandungu wana na pamonungu. Dangu tandana welingu la pangita. Angu mbuhangu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Ningu hawiangu tau harani mapangadanya kanadu ba jiaya na pawai nyuta. Hi tangalanya mbu ndabana na parinjunda. Yaka nda tangalang ma donyapa na parinjunda, ya duya na ihina ba ndia ningu apa pawainda. Yaka ningu pawainda, mbu ndaba da hamayangunda na kataku ma. Taka yaka ya ma aya nuna papangadanda, nda na pandei ningu a. Kanadu. Ba nda mbu ndabana na parinjunda ka na kataku ya parai nai Allah. Ruku pawai ka ta pangalunya i Allah na mamangunya mbu ndabana na mahamu dangu na matubang. Ya duya na pawai. Na pangalumanya na pamonunda ka hamana na pawukuna i Allah. Angu mbuhangu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Nuna duyaka na paihikunya la huratu nai Imbrani. Na wuanguya na kaluakana na mapanggabulu dangu na bunggahuya rukuna pawai ka pieku piminya nggaraya na patulihuna rukuna pawai nuna. Ya duya nyuta ka ta kanandar ha da ama bokulu ama bokulu pawai. Na pangiara wanja ya duhaka i Hambilu, i Henuku, i Nuh, dangu i Abraham. Na hada da ama bokulu nuda, ya duhaka nyuda ba da himbuya dangu da karadaku la pawukuna i Allah la dalu lurida. Hi piekuna na pamonu-pamonuda hamama na pawukuna i Allah. Angu mbuhangu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Nimbihu na tau na makulipunya dangu na mapamandunya na luri pawai na matubangu, na kanandi mandunya ruku na pawai ndia pa atalu papakia. Na pawai yaya na hori parhaya hanggangu lai Allah dangu na pawukunda takaradakunya nyuna. Ya duya na tau na mapawai na parhaya kanadu mbu ndaba na pamonunda ba hamadu na badi na pawukuna i Allah hi na kataku ya parai nai Allah. Amin. Mala ta hamayang. Do Miri Allah Ama maningu la awangu majangga. Hala manyaka la pating rong na pulu peka lii panaungumu. Monunggu la tamuna Miri mai Miri Yehu Karitu. Konduk tundaki pera mau manu arukama dangu na Ngahu Matuamu. Ilu pangu na pulung na parongu ma la rehi na yana na maka pipi karang kama la anda luri la ngara nyama. La tamuna Miri mai Yehu Karitu makarai kau, do Miri Allah Ama, ma maningu la awangu majangga. Amin. Angu mbuhangu. Tunu na padihanda la rehi na yana, ambu marumba du la pa like, subscribe dang matawa, ba ta pangalanya na padihanda la rehi na yana la angu mbuhanda mbu ndaba daka, na tau na mapawai lai Miri, dangu na marinjungu la patandaya i Miri Karitu. Kanadu, nyuta, ba ta maraga pandulangu la dalu ba ta bua baruya na pulu nai Miri, dang angu mbuhanda lai kabe. Matawa kana papurunda wai mangulu wai maringu, welingu lai Miri Yehu Karitu.